هذا باب التوبة الذي كتبت عليه آيات التوبة. هذا الشيخ عبد الله، حفيد الشيخ عبد العزيز، أكبر أحفاد الشيخ عبد العزيز الشيبي. لا، بكرة في النت. نت مين يا عمي؟ هذا شيء خاص. هذا أنا أتبارك، أنا أتبارك. إيه، أنا مدخل فيه أنا. ربي الحافظ.